Aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr nuisar of lur laer dawqcawq puq-eu ma. Nymq-mr ngar khaeqnae dawqmawq dawq-oer tiq hmq ja nae bi narhaq ma. Dawqmawq dawq-oer khmq hmq maqja siq khoer ngar nawmaf-anr baenae tiq hmq narhaq nya. Nawmaf aqnyoq-eu seuq laftav paw tsof-eu mawrhaw maqloq. Ngar-aq maqmawr haw-aq. Aqjeq mirnae aqnyoq-eu seuq laftav paw maqpar tsof nga laer siqnya mawf mir nya lor. Tov nar ngar nymq-mr dawqmawq dawq-oer hmq ja nae bi narhaq ma de. Aqnyoq seuq uir gaq-euq jer. Arhu ba, yawdaef zaq dawqtawvluf yaer bir sar bir bir ngae, jawrduq jawrgar bir pav naeq-awr, tiqgar tiq maf-aer bijawr ir-euq mae jer. Bawrtsanq jeqzaq tiqpav na deuq nar-aq, tsanq ga bidzaq-eu gharduq bae-awr, bawrtsanq jeqzaq tiqpav na deuq ngaq de ngeur nar-aq, shaqjir dzaq-eu gharduq bae-euq mae jer. Jeqzaq yawyan deuq ngaq de ngeur nar-aq, tsawrhaqzaq deuq naeq-aer bijawr-awr, maeqkhaer khaer-eu gharduq bae-euq mae jer. Tiqnan tiqyaq keuvlar ngaq de ngeur nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq aqnyoq lafhir tiq mawr tsanr hawr nae daema tsaeq ir-euq mae jer. Aqnyoq lafhir khoermawr tsanr hawr nae yar tsaeq tsaeq luf gar-anr, khaqlaq tiq mawr lardov-euq mae jer. Khaqlaq khoermawr ngaq de ngeur nar-aq, yar dzer paw dzawr hawr nae, arbawr dawqpaeq-anr baenae nuir hawr nae aer-euq mae jer. Aqghoe aqnyoq-or, nawr-aq hawmawr teunav nav-aer huiqtaq-awq. Aqcawq-euq zaqkhav geufluf-eu ngar laf, aqcawq-anr maqshaq dawr nya lor. Ngar-aq nawq-eu lof-aer mawrkawr maqhuiq heu khawf ni, tiq ghaq-ir maqguv laer naqghaq naqghaq-aer aernaeq-euq mae. Aqnyoq khoermawr khaqlaq-anr aerkhof naeq-eu, Aqghoe khaqlaq-or, nawr dawq ngaeq-eu yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae ngaeq-awq de. Ngaq-anr lawnmr-aq, tiqjeq-iq maqaer dov peuq nya. Iqnan ngaq-anr myawq khaer khaer dzaqluf-eu, ngaq-euq yawsanr tsawrhaq laer kur-eu ghaq, aqlmq ghawrmawr aqduimaf lof-aer maqhuiq heu khawf ni, aqdui khaq-anr maqdur-eu tsawrganr tiqjeq anr-euq mae. Aqyawfmaf tsawrganr khoer-anr, jeqzaq dawqtawvluf maqaer, bawrtsanq jeqzaq dawqtawvluf maqaer, maqghaqler-a laer aernaeq-euq mae. Khaqlaq khoermawr paraer-euq, Aqhuir-iq, teulof-aer yawshuir shuir laer aqlmq ghawrmawr khawf maqhuiq-eu tsawrhaq aqjeq-euq tsawrganr par anr nya nmr laer aer-awr, uir duidui-euq mae jer. Aqyawf tsawrganr anr-eu tiq ghaq law nar-aq, ngaq-anr iqnan tsawrganr biganr maeqnaeq laf sher laer paraer-euq mae. Aqnyoq lafhir khoermawr hawr-eu khaqlaq khoer nyiq mawr tiq mawr tir mawr ja cae cae luf gar-anr, tsawrhaq khoerghaq ghaq mawr ngaejawr, nuima davlar-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq khaqlaq-anr aernaeq-euq, Nyir tawqpaw jawr-eu khaqlaq-or, nawr ngaq-euq tsawrganr siqnya mawf ngaq de ngeur nar-aq, ngar janrmaeq naeq nya. Arbawr bawrma dawqpae ngaq-euq yufgar jav-eu ngaq uv tiqsiq yurdov laf-ir sher. Ngar nya-eu zaqsiq tsawrganr maeqnaeq nya laer aernaeq-euq mae. Khoernar, khaqlaq khoermawr khawf tsawrhaqzaq-euq tsawrganr siqnya mawf mirnae, lafduq kuirduq ghawrdoer taq-awr ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq yufgar laer aer-eu khoer-aq, yuiqduq yufgar-anr aer-eu maqngeur-a. Khaqlaq khaqmr khmr taq-euq khardmq pyeuf-eu mae. Khaqlaq lafma khoermawr yur laf-ir ngae, tiqpov taef-aer khaqdmq pyav taeq-anr pafler-euq mae. Khoerngae jawr, khaqlaq lafma khoermawr ngoer ngoer-aer teuv-euq mae. Khoerlof-aer khaqlaq lafma khoermawr ngoer ngoer-aer teuluf gar haw-awr, Aqhuir-iq, ngar aer-eu maqngeur-a lor, ngar aer-eu maqngeur-a lor laer aer-awr, uir duidui-eu mirnae, aqnyoq khoermawr-euq seuq laftav paw deuq uir gaq jir-euq mae jer. Khoermirnae, aqnyoq-euq seuq laftav paw maqtsov ni javluf heu mae laer dawqdaq daqyaq-eu mae jer. Yawqha navluf nuisar of luf-ur.